မင်း ဘာသာရီးသမား ယင်းစွာ မရှိလားဝေ။ လူမျိုးကို မစော်ကားကေ့၊ အခြားလူမျိုးကို မစော်ကားကေ့၊ အခြားဘာသာရီးကို မစော်ကားကေ့၊ အခြားလူမျိုးကို ဒုက္ခမပီးကေ့၊ ယင်းစွာ မပြောခလား။ မင်းဘာသာရီး မင်းကို မင်း ရှင်းလင်းမထားလား။ မင်းဆရာ မင်းကို ယင်းစွာ မသင်ခရလား၊ ကျောင်းမှာ။ လူမျိုးကို မစော်ကားကေ့၊ အခြားလူမျိုးကို ဒုက္ခမပီးကေ့၊ ယင်းစွာ သိလား မင်း။ အေကောင် ဇာပြောစွာ တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်။ ပြောချင်ကေ ငါ့ကို ပြောလိုက်ဝေ။ လူမျိုးကို ခိုင်ပြီးကေ မပြောကေ့၊ လူမျိုးကို မပြောကေ့ မင်း။ မင်း ဇာလူမျိုးလဲ မသိ။ လူမျိုးစွပ်စွဲစွာ ငါ့မှာ မသိချင်။ မင်းက မင်းမှာလည်း ပြောချင်ကေ ငါ့ကို ပြောလိုက်ဝေ။ ငါရို့လူမျိုး ဖြစ်ဖြစ်၊ ဇာလူမျိုး ဖြစ်ဖြစ်၊ လူမျိုးကို ရိုးပြီးကေ မပြောကေ့ မင်း။ မင်းလည်း နိုင်ငံရီးသမား မဟုတ်၊ ငါလည်း နိုင်ငံရီးသမား မဟုတ်။ မင်းမှာ ပြောချင်ကေ ငါ့ကို ပြောလိုက်။ မင်းမှာ တိုင်ချင်ကေ ငါ့ကို တိုင်လိုက်။ အေး၊ အေသူ ဇာပြောစွာ တစ်ခုချေ၊ အစအဆုံး တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်ပါနန့်။ အားလုံး သာလီစွပါနာ။ မိုးလည်း လာလည်း မပြောချင်လို့ နီကေ ကို ရခိုင်ပြည်မှာ ရိုဟင်ဂျာ ကုလားက ဗိုလ်ချုပ်အောင်မင်းတို့ မင်းရို့ မူရင်း မဖြစ် ဒီစဘိနာ ငါရို့ ရေလို့ ပြောရပါလား။ အေး၊ မင်းစွာ ထားလိုက်ဝေ၊ မင်းစွာ ထားလိုက်။ မင်း တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ငါရို့လူမျိုး ထားလိုက်၊ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး တစ်ဖက်မှာ ထားလိုက်။ ငါ့စွာ ငါ ပြောမယ်နန့်။ ငါဝေ မြန်မာနိုင်ငံ အာရကန်ဒေသမှာ မွီးစွာ။ ယကေ ငါ မြန်မာနိုင်ငံ အာရကန်ဒေသမှာ မွီးကေ ငါ မြန်မာနိုင်ငံသား၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသား မဟုတ်လား။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား မင်း။ ဒီစဘိနာ ငါရို့ ရေလို့ ပြောရပါလား။ အေး၊ မဂျီ မျောက်လောက၊ ယကေ မင်းရို့ ငါရို့နိုင်ငံ လူဖြစ်ရအောင် မင်းရို့ နိုင်ငံသားမှတ်ပုံတင် လျှောက်ပြီး နိုင်ငံ ကျောင်းတက်စွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ၊ ကျောင်းတက်စွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ၊ မွီးစွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ။ ယကေ အရာတစ်ခုလည်း ပြောစရာ ရှိလား မင်းမှာ။ အရာတစ်ခုလည်း ပြောစရာ ရှိလား။ အရာ နိုင်ငံသားကတ်ပြား ဝေစွာ ယင်းစွာ မလောက်က ကျောင်းတက်စွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ။ ကျောင်းသားကတ်ပြား ရှိရေ။ ကြည့်ချင်လား မင်းမှာ။ အရာ လိုချင်လား မင်းမှာ။ အရာ ဇာလိုချင်စွာလဲ။ အမိလည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွီးစွာ၊ အဖလည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွီးစွာ၊ အားလုံးသူ မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွီးစွာ။ အဂု မင်းပြောစွာဝေ၊ မင်းမှာ နိုင်ငံသားကတ်ပြား ရှိလားလေ။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားလို့ ပြောပါလား။ ဇာပြောစွာလဲ မင်း။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားလို့ ပြောလိုက် မင်းလေ။ အရာ ငါ့ကို ပြောစွာ စဉ်းစားလို့ ပြောလိုက်လေ။ ဇာဖို့ စဉ်းစားဖို့လဲ ယင်းစွာ။ ငါ့နိုင်ငံမှာ ဟုတ်လား။ ငါ့မှာ မွီးစွာ မဟုတ်လား အဘလေဟေ။ မင်း နားမလည်လား၊ မင်း နားမလည်လား။ အေ video လေးကိုလေ ကြည့်ပြီးကေ တစ်ခုချေ share လုပ်လိုက်နန့်။ အရာ မင်းမှာ ပြောစရာ ရှိကေလည်း မျိုးရိုးကို မပြောကေ့၊ ငါ့ကို ပြောလိုက်။ မင်းမှာ တိုင်ချင်ကေလည်း ငါ့ကို တိုင်လိုက်နန့်။ အေး၊ ထားလိုက်ပါမယ်နန့်။ ဆွီမျိုးတိ တစ်ခုချေ share လုပ်လိုက်၊ video တစ်ခုချေ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.